ہتو غنی پھٲترا، بوزٕ میٲنۍ کتھ۔ أمۍ جمشیدن نو کھیاونٲوٕے یہِ رۄپیہِ لچھ۔ اتھ کتھ تامتھ پٮ۪ٹھو مےٚ مو چھُ پتہ، اہن مُڑٕ شخصن کتہِ گٔے پتہ۔ وۄنۍ یہِ کوٚرُے، أمۍ تہِ کوٚرُے۔ بوزٕ میٲنۍ کتھ غنیہ۔ وۄنۍ چھُ کیو کنو بوٗزِ میٲنۍ کتھ۔ آسہِ نہٕ مےٚ پگاہ پنٕنۍ پونٛسہٕ تہٕ دوٗر واپس، گوٚو ٹھیک۔ آسہِ نہٕ غنیہ۔ یادو تھٲیزِ میٲنۍ کتھ ہو۔ بہٕ ہاو کھٮ۪مے گگر دوا ہو۔ بہٕ ہاو کھڑے پنُن پان ذِمہٕ۔ بہٕ ہاو دِمے گۄڈے سارنٕے ؤنِتھ، بہٕ کھٮ۪وناوُس غنین زہر۔ غنی گۄدوٗدن کھٮ۪وناوُس زہر۔ غنیہ، مےٚ اَن پنُن پونٛسہٕ واپس۔ مےٚ ناو چھے آز آسان ناشتہٕ صُبحس رۄپیہِ 2 تہِ۔ بہٕ کیٛاہ ہاو کرٕ؟ بہٕ ہاو مرے ناشتہٕ دادِ لاسٹس۔ جلدی اَنناو مےٚ یِم پونٛسہٕ واپس۔ تۄہہِ تِتھ کٔنۍ چھکھ ژٕ ونان ہے، زن چھِ ہُتٮ۪ن پٔتھرِ پھٔٹمٕتۍ یِم پونٛسہٕ۔ دِژنی ہے نارٕ ترٛٹھ دٲرِتھ، دِژنی ہے نارٕ ترٛٹھ دٲرِتھ۔ اہن توتہِ کھیٚیہِ پننی شُرۍ یہِ رۄپیہِ لچھ۔ وۄنۍ زن آسی مےٚ کھیوٚمُت، ژٕ ژھٕنہِ ہاکھ مےٚ گردنٕے ژٔٹِتھ۔ ژےٚ آسہِ ہاکھ مےٚ گردنٕے ترٛٲومٕژ پتھر رۄپیہِ لچھ موٗجوٗب۔ تۄہہِ کوٚرنی تاوان، کوٚرنی تاوان۔ تہٕ وَلَے باے کَرٕ کینٛہہ، زَنَے چھُ ہُتٮ۪ن پٔتھرِ پونٛسہٕ پھٔٹمٕتۍ، تِم یِن اورٕ تہٕ تُلٕنۍ چھِ تہٕ دِمَے بہٕ ژےٚ۔ زَن چھِ پٔتھرِ پھٔٹمٕتۍ پونٛسہٕ۔ تہٕ یَتھ ہے چھُ لَگان محنت، محنت ہے لَگان پونٛسہٕ کَماونَس محنت۔ تہٕ یہِ نہ چھُ چٲنِس نیٚچوِ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ، تٔمِس باسیو ایک دن میں پیسہ ڈبل ہو جائے گا۔ اَمے موٗجوٗب نیاوٕے تٔمۍ ژےٚ سۄن وۄن۔ ژےٚ کٔمۍ وَنیاوٕے تھاوُن یہِ سۄن أتنٕے قُلفہٕ بغٲرٕے؟ ژےٚ ووٚنُے نا مےٚ قُلفَے ٲسۍ تھاوان سۭتۍ سۭتۍ۔ ییٚتہِ نہ چھُ بھروسٕے آز پنٛنِس بٲژَس پٮ۪ٹھ۔ مونُتھ نہٕ تَمہِ ساتہٕ میون۔ وۄنۍ گوٚو یَتھ ایک کا ڈبل۔ گوٚوٕے وۄنۍ ایک کا ڈبل لاسٹَس۔ تہٕ بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ مےٚ نہ چھےٚ ییٖژ ہٮ۪کَتھ ژےٚ سۭتۍ۔ اَدٕ کھژَے رَگہٕ، بہٕ کیٛاہ کَرَے؟ تۄہہِ نیر کۄلہِ ژھٕن تہٕ۔ ہتو غنی گوٚدوٗد، وٕنیو چھُسے بہٕ أنٛدرٕ کَنہِ ژھۄپہٕ کٔرِتھ بِہِتھ۔ وٕنۍ ناو کٔڑٕے مےٚ کَتھ نٮ۪بر۔ ژےٚ کَتھو کھژَے رَگہٕ؟ ژےٚ کَتھو پٮ۪ٹھ چھِ یِم رَگہٕ کھسان؟ تو تھاو ژٕ نظر، اگر بہٕ کَتھ کَڑَے نہ نٮ۪بر کُن۔ گامو سمی، گامو سمی ییٚتٮ۪ن۔ بہٕ ہاو سے وٕنۍ اَندر کُنتھٕے ژھۄپہٕ کٔرتھٕے بِہِتھ۔ اَنکھ پھٹو پھٹ مےٚ یِم پونٛسہٕ واپس تہٕ۔ نو اَدٕ چون چھُنا اولاد، میونُے ہوت چھُ۔ مےٚ نَے ناشتہٕ سُمبس چھُ رۄپیہِ 2 وٕنکٮ۪ن چندس منٛز۔ آ بے ناشتہٕ دادِ مارا اگر نہٕ مےٚ کالچن ناس آسہِ، جلدی گژھ أمِس جمشیدس نِش، دَپُس أمِس اَن یِم پونٛسہٕ 2 واپس، بیٚیہِ یِم دوٗر۔ بلاے دوٗرن ژھٕن بلایی وۄنۍ۔ دوٗرو گٔے تٔمۍ سٕنٛدۍ، دَپُس أمِس اَن یِم رۄپیس 50,000 واپس پھٹو پھٹ۔ ہاے ژےٚ ساوُنٛڈ شل دِنۍ دٲرِتھ، ژےٚ گوٚژھُے میون پروردگار دیُن ساوُنٛڈ شل دٲرِتھ۔ وٕچھ کٕم کتھٕ چھکھ ژٕ کران وٕنکٮ۪ن بٲگۍ۔ اہنہِ أمِس گوٚبرس ہا چھُ پننُے ٹینشن۔ یہِ ہا آسہِ دپان أنٛدٕرۍ کِنۍ مےٚ کیٛاہ کوٚر یہِ، أمِس تہِ ہا آسہِ أنٛدٕرۍ کِنۍ بِچارس، یہِ تہِ ہا آسہِ پشتاوان۔ مگر وۄنۍ کیٛاہ کرِ، یہِ گوٚمُت دپان تہِ چھُنہٕ پتہٕ واپس یِوان کینٛہہ۔ اہنہِ رۄہتہِ ییٚلہِ وۄنۍ أمِس بہٕ دپس یہِ موج چھے دپان مےٚ اَن رۄپیس 50,000 جلدی جلدی واپس۔ ژٕ وٕچھ أمِس کوٗتاہ لگہِ دِلس، أمۍ زن کٔر خودکشی وودکشی۔ أتھۍ ناے چھُ یِمن شُرٮ۪ن روزان آز پانس تامتھ، یِمے چھِ نارٕ تٮ۪نٛگلے، نارٕ تٮ۪نٛگلے چھِ یِم شُرۍ آسان آز۔ تہٕ ژےٚ چھےٚ پتہ، اگرے بہٕ أمِس یِتھے وٕنکٮ۪ن ونَے کینٛہہ، رۄبس پتَے، یہِ ژھٕنی کۄلہِ وۄٹھ۔ أتھۍ چھُ اکوے اولادے چھُ أتھۍ۔ أتھۍ نہ روزِ پتہٕ یورُک کینٛہہ، نہ روزِ ہورُک۔ وۄنۍ چھِ یِہوے رۄپیہِ لچھ گوٚمُت اور۔ ژھٕنہِ أتھۍ رۄپیہِ لچھس بلاے، وَلَے رۄہتہِ بہٕ دِمے ژےٚ رۄپیہِ 10 ہاے۔ یِمے لگنے دۄن دۄہن ناشتہِ پورِ، مہ ہےٚ ٹینشن، ژٕ کیازے چھکھ ٹینشن؟ خداے کرِ نے سایہِ، خدایے چھُ سایہِ کرن وول۔ ہتو غنیہ، وۄنۍ اوسُکھ ژٕ ونان چٲنۍ کتھ تہِ ہاو چھُ ٹھیک، ولو ژھُن سُہ وۄنۍ بلاے، مگر مےٚ ہاو چھُ پوٗرٕ پتہ أمۍ آسہِ نہٕ یِم پونٛسہٕ دِتمٕتۍ رۄپیہِ، أمِس ہاو آسہِ نہٕ یِم رۄپیہِ نِمٕتۍ دوٗر ووٗر میٲنۍ پونٛسہٕ وونٛسہٕ۔ ہتو یہِ سٲنۍ نۄش چھِ خطرناک، تو کیاہ گٲم کیاہ گٲم، تو خداے رٔچھنہٕ أمِس نِش۔ أمۍ آو تار أمِس پیٖس، تٲیٖزو کرنیو سارنٕے تٲیٖز۔ مےٚ ما چھِس یِم تٲیٖز پورن، نتہٕ وٕچھ ہاکھ ژٕ، مےٚ تہِ ہاو نی ہا یہِ پانسٕے کُنتھ، مگر مےٚ ناو چھُے تٲیٖز پورن، بہٕ ییٚلہِ یورٕ واپس ٲسس تٲیٖز کران۔ ہتو غنیہ، أمۍ دِتی جمشیدن سٲری پونٛسہٕ یِم رۄپیہِ۔ ژےٚ ناو ترے یِہنٛز سیاست فکرِ، سورُے پونٛسہٕ ہاو چھُ وٕنکٮ۪ن رۄپیہِ ہتہِ، سۄن بۄن رۄپیہِ ہتہِ۔ أمۍ ناو کھیاونٲے أمۍ اکے ڈبلس پٮ۪ٹھ۔ تو کیٛاہ رووُے ژےٚ، یہِ ہاو چھُے وۄنۍ ٹارٕ ونان، اصلی چھے حقیقت یِہوے، تِمو چھُے سٲری پونٛسہٕ رۄپیہِ ہتہِ۔ آے رۄپیہِ ژھٕنی نارٕ ترٛٹھ، رۄپیہِ ژھٕنی نارٕ ترٛٹھ۔ اہنہِ تٔمِس اَتھِ کپٲری گٔے یِم پونٛسہٕ؟ نہ، سۄے دَپان بِچور جمشید صٲب پانہٕ دَپان، مےٚ ٲسۍ یِم لٲگۍ مٕتۍ ایک کا ڈبلس۔ تہٕ یہِ چھُنے کُس تامَتھ یوٗٹیوٗبر کٔشیٖرِ منٛزٕے۔ ادریس میٖر ہے تٔمِس ناو۔ دوٚپُن، یِہوے آو، دوٚپُن، أمی کٔر کینٛہہ تامَتھ پرموشن ایپہِ۔ مےٚ کیٛاہ بِن لٲگۍ تَتھ پونٛسہٕ رۄپیہِ لَچھ۔ دوٚپُن، یِمو دوٚپ، ایک دن میں پیسہ ڈبل۔ مےٚ دوٚپ، وَلہٕ، یِم تہِ ما گژھن۔ ژٕ چھَکھ وَنان، تِم چھِ رۄپیہِ اَتہِ پونٛسہٕ، رۄپیہِ ژھٕنی بِچارِ نارٕ ترٛٹھ، سۄ پانہٕ وَدُن ہٮ۪وان، دَپان، یہِ کیٛاہ گوٚو؟ تو گٔنیا، ژٕ ہا اوسُکھ تَلہٕ پٮ۪ٹھَے ہیوٚر تام بیقٕل۔ مےٚ ہا چھِ چٲنۍ پتہٕے، بیٚیہِ اوسُکھ ژٕ لۄکٹہِ پٮ۪ٹھَے بیقٕل۔ ژےٚ نہ ہا تٔرٕے أمِس رۄپیہِ ہٕنٛز سیاست فِکرِ۔ تھاو ژٕ وۄنۍ نظر، دیُت ژٕ مےٚ أمِس رۄپیہِ نِش ترنہٕ ہو، تہٕ فِکرِ ہاو تارس فِکرِ، أمِس ما چھِ میٲنۍ پتہ۔ سیکنڈا سیکنڈس ہٮ۪مس حِساب۔ مہ ہےٚ ژٕ ٹینشن گٔنیا، وٕچھ ژٕ رٲتھ کِتھ پٲٹھۍ چھِ پنٕنۍ پونٛسہٕ تہٕ پنُن سۄن انان واپس۔ تھاو ژٕ نظر، بیٚیہِ چھُکھ ونان کیٛاہ تام ادریس میٖر، ادریس میٖر، نہ تٔمۍ کیٛاہ ترٛٹھ ژھٕنۍ وۄنۍ بِچٲرۍ، ییٚلہِ نہٕ کٲشرٮ۪ن پانسٕے ایٖمان اوس۔ اہن، یِمن کتھ اوس، سۄے زار اوس اکہِ قٕسمہٕ۔ ییٚلہِ یِمن باسیو ہتس چھِ 200، 300 بنان، یِمو لٲگۍ۔ سُہ ژھٕنۍ وۄنۍ ادریس میٖر، ترٛٹھ ژھٕنۍ وۄنۍ سُہ ما۔ تو تھاو ژٕ نظر، دِ گۄڈٕ مےٚ أمِس رۄپیہِ نِش ژٕ ترنہٕ۔ ہاے رۄپیہِ، ہاے رۄپیہِ، سیوٚد سیوٚد وَن، یہِ میون سۄن جوڑ کَتہِ تھوٚوُتھ؟ بیٚیہِ یِم میٲنۍ رۄپیَس 50,000، ہاے سیوٚد وَن سیوٚد رۄپیہِ۔ ژےٚ ما ہاے وٕچھِ، یوٚتَس تامَتھے آسے بہٕ تابٕے کَران، ییٚمہِ اَپور نہ کَرَے وۄنۍ تاب کینٛہہ۔ ییٚمہِ گَرٕ منٛزَے ژھٕنَتھ کٔڑِتھ اَز، اَزَے ژھٕنَتھ ییٚمہِ گَرٕ منٛز کٔڑِتھ، نَتہٕ وَن سیوٚد سیوٚد۔ یہِ میٲنۍ پونٛسہٕ تہٕ یہِ دوٗر جوڑ کَتہِ تھوٚوُتھ میون؟ ہاے سیوٚد وَن سیوٚد، پنٛنہِ ہایہِ ہایہِ۔ مےٚ حظ چھُے لژھُل اَتھسٕے کٮ۪تھ۔ ہۄتھ چھکھے پتھ کُن ترٛاوان نظر، وٕچھِ، یہِ حظ چھُے دگُن، یِہوے پھلناوے کلس پٮ۪ٹھ اگر نہٕ پوٚز ووٚنُتھ۔ وَن سیوٚد، کتہِ تھٲوِتھ یہِ میٲنۍ پونٛسہٕ تہٕ میون سۄنہٕ دوٗر؟ ہاے ہے مِمی جی، اہنہِ مےٚ کٕمٕے گۄناہ ٲسۍ کٔرمٕتۍ تِمن دۄہن۔ کٲنٛسے ناے ؤنۍ مےٚ تِم نِتھ ژےٚ یِم پونٛسہٕ۔ ہتے اگرے مےٚ نِمٕتۍ تہِ آسہِ ہن نہ، تیٚلہِ تہِ ہا دِمہٕ ہا ژےٚ بہٕ واپس، مگر ییٚلہِ نہٕ مےٚ نِیی، بہٕ کیٛاہ دِمے ییٚمہِ منٛز واپس؟ مےٚ چھُ پانس شِکس چندس منٛز۔ بہٕ ہا چھَس دپان پانہٕ، بہٕ چھَس دپان، یہِ کیٛاہ گوٚو پننِس جمشید صٲبس سۭتۍ مےٚ؟ تٔمِس کھیوٚکھ رۄپیہِ لچھ۔ مےٚ ناے اوس جمشید صٲبس پٮ۪ٹھ یہِ بروسہٕ، سُہ لاگہِ یتھ گیمہِ پٮ۪ٹھ، رۄپیہِ لچھ لاگہِ سُہ اتھ گیمہِ پٮ۪ٹھ۔ مےٚ ناے اوس یہِ ٹوٹل بروسہٕ جمشید صٲبس پننِس پٮ۪ٹھ۔ مگر وَلہٕ گٔیَس زندگی منٛز غلطی، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ وۄنۍ چھَکھ ژٕ مےٚ کھالان بارِ، دَپان چھَکھ، "ژٕ نیوٗتھ سورُے ژےٚ۔" اَہنہِ، ژےٚ پَنُن نیٚچوٗ چھُے وَنان، "مِمی سُہ ہاے گوٚل مےٚ، مِمی سُہ ہاے گوٚل مےٚ۔" ژٕ چھَکھ تیٚلہِ تہِ دَپان، "نہ، تِم کھٲلِتھ ژےٚ، تِم نِیَتھ ژےٚ، تِم نِیَتھ ژےٚ۔" اَہنہِ، تیٚلہِ نیرٕ بٕے ییٚمہِ گَرٕ منٛز، ییٚلہِ ژٕ وَنان چھَکھ۔ ہتاے رۄپیہِ، ونان وٕچھ کِتھ پٲٹھۍ چھکھے۔ دپہِ انسان، اکھ چھکھ ژٕ یتھ دُنیاہس منٛز، بیٚیہِ چھِ لداخ بیاکھ، تُہی چھِو یتھ دُنیاہس منٛز شریف، بیٚیہِ چھنہٕ کٕہٕنۍ۔ ہتاے مےٚ ہاے چھُ دٮ۪ماغس أنٛدٕرۍ کمپیوٹر لٲگِتھ، کمپیوٹرے چھُم لٲگِتھ، مےٚ ہاے چھُ سورُے یِوان سمجھ، ژٕ کیٛاہ چھکھ کران، ژٕ کیٛاہ نہٕ چھکھ کرنٕے۔ ہتاے ونان وٕچھ کٔمِس چھکھ ژٕ، انصاف کیٛاہ چھکھ انان، انصاف؟ مےٚ حظ چھِ سٲرٕے پتہ، یہِ میون دُرجوڑ واتنووُتھ ژےٚ مالِیُن۔ سورُے حظ چھُم پتہ، بیٚیہِ میٲنۍ رۄپیَس 50,000۔ ہتَے کرٛیٚہن ماز حظ چھُ مےٚ ژھٮ۪نان أنٛدرٕ، کرٛیٚہن ماز۔ سُے دیُتھے أمِس ماجہِ، ماجہِ تہٕ مٲلِس دیُتھے تَتہِ۔ ہتَے تِمن ہَے لگنی تِم درٛکن، درٛکنَے لگنی تِمن تِم۔ تہٕ کیٛاہ گوٚوُس، کیٛاہ گوٚوُس، کیٛاہ گوٚوُس، مِمی جی؟ تہٕ ژٕ ہاے چھَکھ بڑٕ سیاست دان چلاوان۔ تہٕ مِمی جی، مےٚ نہ حظ چھِ ژےٚ سۭتۍ ہٮ۪کتھٕے ییٖژ۔ ژٕ ہاے گٔیَکھ وۄنۍ زیادَے پہمتھ یَلہٕ۔ تُلِو بِہِو تُہی، بٕے نیرٕ ییٚمہِ گَرٕ منٛز۔ مےٚ حظ چھُ واریاہ دُکھ تہٕ تکلیٖف جھیٖلمٕتۍ یَتھ گَرَس منٛز۔ تُلِو بِہِو تُہی، بٕے نیرٕ ییٚمہِ گَرٕ منٛز۔ تُلِو۔ تۄہہِ رۄپیہِ 35,000 لَٹہِ ژٔجِکھ ژٕ ییٚمہِ گَرَس منٛز۔ اَہنہِ، تۄہہِ نے کالچَن سُنٛمبَتھ تَتہِ آسان بَتہٕ کھیوٚن۔ تۄہہِ نے آسان بَتَے تَتہِ کالچَن۔ تِم چھِی ژھٕنان تَتہِ مول موج بیٚیہِ واپسٕے کٔڑِتھ، یِوان چھَکھ یور منٛدچھان منٛدچھان۔ ہَتَے مےٚ چٲنۍ پَیی، گژھکھ مِنٹَس کھنٛڈَس ہُکنَتھ۔ یِمَن ہمسایَن ہُنٛد وَنہِ ہٮ۪کھ، مےٚ چھِکھ دِوان ہَش پام، ہُہ وَنان، یہِ وَنان۔ مگر تِمَن ما چھِ پَتہ، أمۍ نیوٗ دوٗر نِیَن ژورِ، دُرجوڑ نیوٗن میون، 50,000 نِیَن۔ تَتہِ تِم نَے بَنَن وۄنۍ أمیٖر تِمو سۭتۍ، مےٚ حظ چھِ سٲرٕے پَتہ۔ پرٛارِ بہٕ ہَے تَرَے جمشیدَس نِش۔ سُہ آنٛچَن آنٛچَن ہَے ہٮ۪مہٕ ہو حِساب، ترٛاے ژٕ مےٚ جاے، روز مےٚ نِش دوٗر۔